Aleyküm selam. Ali abi, nasılsın, iyisin? Allah razı olsun. Çiman mesela, teşekkür ederim. Durum çıkmasın. Allah razı olsun. Evet, ma ome Almanya Zaza TV olarak, ma hay Almanya Leipzig'te, itya inşallah ma misafir memnun Ali abiyi, itya ez bütün Zazon ma omo piser, ike ma itya inşallah ma itya yo mişare xo ken, ma iniz itya ra şawin Zaza TV Türkiye, salon ma piyerun ser. Ali abi, devam. Yani genellikle bir şey yapın, o deprem bir ocağı, kömür ocağı, Bartın, bütün Türk şehirlerine başsağlığı diliyorum, anasına, babasılarına. Türkiye'nin başı sağ olsun. Ailelerine acılarını paylaşmak istiyorum. Sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Benim evim ya sene 94 evim ya Almanya. 94'te hatta ekal monte Almanya ulaşmış bin. Ma Zaze, asıl ma Zazo. Karkon ma ra ma Zaze. İnşallah ma en zon xud ma devam kin. Hayat tacil ma kena, Almanya ma xebet kin. Ama mürdüm mayız. Ma şimdi memleket xu yin. Bütün Zazan xo, ancak derneği Zaza Dili ya da televizyon kurmuş ya da bütün hemir başkanlar, yardımcı hemir teşekkür kena. Sıramı hemir sıramı kena. O yo sorgu şima öz vajî ez cevap şima. Îtya ma tabii ki ma vesile kera ma umet ya pisar, Allah tu ra razî, în heval ma ego metya. Ma solomon xo îtya pêrûn û şew, aygo ma dî, ma nêdî. Ma îtya ma vin ma na dernege xo ben, ma war în zon xo, war kultur xo vej. În zon ma zî o ben vî, yanî en hızlı o ben vî zon ma. Înşallah, înşallah. Niyetê ma yo siyasî partî, siyasî tava çin. Niyetê ma yo ana dilê ma o. Aynen. En ana dilê ma wa dewam bikir. Ma ana dilê xo ma saygı xo, sevgi xo nêvînên ra. Înşallah heval ma hemon ki. Hemî Zazê, Kurd yî binî, Çerkez yî binî, Elewî yî binî. Bütün Türk milletî xo ma saygı nêvînên ra. Ama dilê xo înşallah ma ana dilê xo ma, yanî saygı donce înşallah ma yönetilmiş ki. Ma tu rê zaf zaf hurmet kên, Allah tu ra razî. Allah xêr tu. Allah şima hemine razî û hemine silam kena. Şima mesela, ma Xalil Abdurrahman abi yo kelime var. Tiz xo bisin askerdiş. Ya yurtta kasa. Îdî ra qey memleketî Abdurrahman abi tu mesela, aile seyr kena, qom seyr kena uca. Bütün Zaza TV teşekkür kena. Allah razı olsun. Ondan sonra şima kes dernek kena inşallah. Înşallah. Vesile şima. Matiye yeni piser katılmış toplum ve inşallah ma zon kız sonuna kadar mücadele için devam edecek. Teşekkür kena. Zaza TV teşekkür kena. Bütün Zaza'ya selam kena. Evet, memleketir solomon xo şawîn. Tabii şima ya gurbet. Zaza dediğin zaman memleket hem kuyenler. Evet. Bütün Zaza selam kena, teşekkür kena. Zaza TV teşekkür kena bütün başkanlar. Allah razı olsun, şima misal. Ma tu rê teşekkür yo, ma heval ka başka hecabetiz ma tu rê zî yo. Kom bazan qisey biker. Ha. Şima xêr ome, şima sarê çiman ser ome. Xêr mande, Zaza TV Allah olarak, razı olsun. Zaza TV ailesi olarak şima xêr ome. Ma tiya de 26 serra ez umetiya, ma solaxon ome. Tiya ra uca Zaza TV ailesi, solaxonir, nasonir, dostonir, herkesi selam kena. Sarê çiman ser şima. Sarê çim weşî, Allah razî bi. Ma ez tu rê teşekkür kên, Allah razî bi. Kom heval qisey ken se ma mîkrofon uzatmîş bikir. Şima baştan xêr mê. Nimê mi Hasan, ez Qerbûn cêra ya, Hasan Şanlı. Ena Zaza TV bîya, ma gerçekten ma pê zaf, yanî ma pê memnun. En azından wa herkes kê xo, qijûn xo wa Zaza qal bikir. Wa Zaza qal bikir. Uca da yanî aileler biney çî ben yanî. Aile to qijûn xo qal bikse, dana biney yayılmış ben. Ek zerê ki piyerê Tirkî qal bikse, tabî ki qij nizûn. Yanî mesela mi hîrya qij mi ney, doğru düz Zaza nizûn. Nizon qal bikir, ama zon ma yê Mûse nişkên qal bikir. Yanî başta kerd gereka qijin xo Zaza qal bikir. Ez teşekkür kena, şima xêr mê, sarî çimûn ser. Ez teşekkür kena başkan. Mahmut Erço, ez Çolîg merkez ra, van ser vîst serre xeylî erbet ken, înşaat îşî ile uğraşmış ben. Şima xêr ûmê, sarî çimûn ser. Ez bütünê Zazon selam ken. Ama şima xeylî ol. Tek xeylî qisê bide. Bu Zazakî nîzo? Ama Tirkî. Konuş. Ve Zaza TV'ye teşekkür ederim. Konuş, mikrofonda konuş. Mikrofonla konuş. Zaza TV. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Geldiğiniz için. Ben de Zazayım. Ben de Zazayım. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Abi, şima xêr ome, sarî çimo ser ome. Ma zaf bî keyfweş bî. Zaza TV xeyrli bo. Înşallah herkes cê xwu zon in konut. Destek çita gerek kense herkes wa destek bik. Tabî dil her zaman zon înso nişken peyda bikir. Ma zaf pê keyfweş bî tabî ki. Ma bütün Zazo silom kin. Ma silomo şirawîn Suelaxon îz, ma şirawîn Guev îz. Allah silometî xêrî bid, Allah xêr şima qewil bikir Timur abi. Kaç vaktin kalsın sen? Başkanım, tebrik ederim, sen hoş gelmişsin. Senin emekliliğin çok geçmiş. Biz zaf geçindik ki Zazon. Xeyr mi sarî çimûn ser. Teşekkür kena. Başkanım koyamız sunum kena. Teşekkür kena. Belki Yakup Koçan beni dinliyor. Yakup Hoca, sen marşı okumuştun. Çok teşekkür ederim. İyi bir marştı. Zaza Marşı. Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bütün Zaza TV'lerin bakanlarına, iş ve kurumlarına hepsine selam söylüyorum, teşekkür yapıyorum. Evet Abdurrahman abi, biz de sana çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Burada bulunan herkese saygılarımızı sunuyoruz. Gurbette olan tüm Zazalara saygı ve sevgilerimizi arz ediyoruz. Buradan biz diyoruz 15 milyon Zaza var, 15 milyon kadim halka selam olsun. Türkiye'de 84 milyon yaşayan tüm vatandaşlara selam olsun. Zaza TV izlemeye devam edin. Zaza TV gerçekten Zazalar için bir milattır. Hepimiz beraber destek vereceğiz. Demin Genel Başkan da ifade etti. Hiçbir siyasi partiden gerçek destek almadan tamamıyla Zaza halkıyla kurulmuş bir televizyon, kurulmuş bir gazete var. Tarihimizde ilk sefer bir Zaza TV kuruldu ve Zaza Gazetesi kuruldu. Bugüne kadar Zazalarla ilgili en ufak bir done dahil bulamadık ve kendi imkanlarımızla bunları çabalıyoruz, üretiyoruz, yayınlıyoruz. Bundan sonra inşallah Avrupa'ya da açılacağız. Burada herkese selam olsun. Allah'a emanet olun. Seni tanıyalım. Ben tanıyorum da arkadaşlar tanısın, izleyenler. Geraş Yunani, yıl 1996'dan beri buradayım. Kendi işim var, kendi firmam var, şirketim var, işçilerim var. Burada hayatımı sürdürüyorum işte. Almanya Köln'deyim. Sanat hayatınıza nasıl başladınız? Onu da sor. Ben sanat hayatımda bir 10-15 senedir saz çalıyorum, bağlama çalıyorum. Ondan sonra o yıldan beri canlı yayınlar yapıyorum. Düğünlere gidiyorum, eğlencelere gidiyorum. Genelde Zazaca söylüyorsunuz herhalde. Genelde Zazaca söylüyorum. Ben Zazaca söylüyorum. Zazaca şarkılar gelecek bu yıl sonu. İlk albüm çıkacak. Zazaca hepsi değil mi? Zazaca, hepsi Zazaca. Zazaların son zamanlarda böyle duyuyoruz. Zaza Televizyonu, Federasyonu, dernekler gibi gibi çalışmalar var. Eskiden bu kadar yoktu. Bu konu hakkında düşünceleriniz neler? Zaza TV'nin zaten kurucularından bir tanesiyim. Ondan sonra Zaza TV yedi sekiz kişiyle biz başladık. Şimdi milletin yardımıyla, Sayın Murat Bukan'ın sayesinde, bir de Timur İslam'ın sayesinde biz bu seviyeye geldik. Allah onlardan razı olsun. Ve bir de milletimizin yardımıyla Bu konuda emeği olan herkese teşekkür ediyoruz. Tabii ki. Yani bu bir eksikliktir diyorsun. Evet, bu bir eksikliktir. Oldu, gitti. Rüyamızda görmediğimiz Zaza TV, hayal ettiğimiz Zaza TV şu anda kuruldu. Avrupa'da yayın yapıyoruz. Şimdi ben buradan Zazalara bir şey demek istiyorum. Bu Zaza TV mikrofonu değil mi? Evet. Bura Köln'ün en meşhur yeri. Köln Dom Hauptbahnhof, Dom Kilisesi. Bura bizim insanların yıllık 10 milyon turist çeken bir yer. Ve karşınızda Zaza TV'nin şeyler bekliyoruz. Bu konuda yani ne düşünüyorsun? Yani nerede, neler izliyorsun? Nasıl desem, burası Köln'ün en meşhur yeri. Zazaların en çok olduğu kentten birisi. Yani yoldan geçiyorduk devamlı. Yani bir sürü Zaza kardeşime, dilimize denk geldik. Herkes bizi kamerayla çekti, takdir etti, tebrik etti. Herkes sevindi. Allah razı olsun dediler. Allah onlardan da razı olsun. İnşallah bundan sonra daha güzel yayınlar yaparsak o zaman daha güzel olur. Tüm Zazalar birleşir inşallah. İnşallah. Halkımıza, Zazalara yani bu konu hakkında son mesajını alabilir miyiz? Ne demek istersin? Vallahi Zazalara hayırlı olsun. Zazalar Zaza TV'nin kıymetini bilsin. Al işte, hayal olan Zaza TV açıldı. Hep Zazaca şarkılar, şovlar, bundan sonra Zazaca haberler. Mesela benim annem tek kelime Türkçe bilmeyen bir insan. Ama diyor ki bana, ne olursunuz bana Zaza TV, Zaza TV açın. Zaza TV. Herkes 24 saat Zaza TV izliyor. Ve gittikçe izleniyor. Hayırlı olsun tüm Zazalara. Geylani, sana çok çok teşekkür ediyoruz bu güzel röportajın için. İnşallah bundan sonra seni Zaza TV'de daha çok göreceğiz. Herhalde bir böyle bir niyet, bir şey de var. Geylani. Yıl sonuna doğru inşallah biz Geylani Show yapacağız inşallah. Yani o da sürprizim diyorsun. Sürprizimiz olsun, evet. Teşekkür ediyorum emeği olan herkese. Hepinize iyi günler. Kendinize iyi bakın. Zaza TV'de kalın. Selam aleykum. Aleykum selam. Sarî ser, çimon ser, hurmet xeyr. Xeyr miyon de. Ma hay ça, ma hay Almanya de. Zaza TV mikrofonu, ma omê Almanya. Xal mo îtya, tabii ki ma ka yira persên, qey Zaza TV, qey zon zazon, qey kultur zazon, ma çend heb qisey ken ika. Tabii ki çi wext ra omo îtya, wi hîn anlatmış ken. Merheba. Merheba, sarî ser çimon ser ruej. Ewil qalê min ewil şima xêr omê. Xebatên şima newê xêrê şima pîroz bib. Yani xebatêka êr şima hemînon de. Yani merdim yo teybet welatêko xerîb id, mehem bêj zon xo qal biker. Yani zon êr xo qilo go êsen ki zon zazakî û vêr çi ben vîn. Yani çikê ko ber vîndayîş de, mehem bêj ser kedêk bid, mehem ser xebatêk bid. Êkê ra pê heta êr çita xebatêk biyawa se, çiko omo rî deston pulê çün. Ena estasî, yani xebat cuwa vêr virazî, xebatê ki mama êr çiko reso encam xo xebatek şima kerda, şima yo televîzyonêk vira, şima başlî weşan kerd. Yani en hemû ewil şimar, inik rêveberî Zaza TV, Zaza TV ewil şimar, cuwa vêr bütün gel zazonir, hemûnir ser xêrîr, hemûnir pîrozir. Ma wazin ki ena xebatê şima şer heta serê şima bêj zon zazakî ser. En ber zonêko fermî, yani jê vûn zonêko resmî ki welat, ba welat Tirkîye, uca bêj qiskerdiş, biyer wendiş, biyer nuseyiş ki en zon vîn niya. Û ê bînî ma îta Almanya de welat Göttingen de, ez xo ma bîra hebirê ma îta de, yo way ma cê ma da. Ma ez xo 2012 ra nat ez welat ra pêjawa, welat ra pêjawa, ez o maye xeyir dide, maye gurbet. Şeyiş ma çinî ma îta, xebatê ma ha îta, qanûnê ma ha îta, va çê ma îta do. Ve in vîniz newo me îta. Yani îtera ew ma vaj, ey welat xo ma vaj se, ey gî weşdarî ma kin, hemû ombazonur, ez çerunir, selomon xo şawena. Qe rêveberî şima zî, emina xebatê şima nîyo, rinê sêr xêrî, rinê pîrozî. Û ma vajî ki şima resîn serê, şima yo çikê kînên xo dest. Allah razî. Peki îtera, qey zazon ti vûn se, çarê tu zazon çito? Yani êr eka qey zazakî sadece, mehem tenê zazakî ser gereka teng nêkir. Yani çiqa zonê têbet, zon zê zazakî, gelek zon êstê vêr wende înbîyayîş. Yani êr yo qij têbet, temana heta yo çî, eger yo qij kî yo serriz ben, di serriz ben, merdimê qijê awêk biwase, gereka ta aw zazakî biwase. Eger ti qalêka yo qalêk şi bira vûn se, gereka qalê xo zazakî te tena. Êr ena ho ma êsen ki êr têbet zerrê kê ma d, yanî ma eşken qey kê xo vaj, yo qijêka kê ma da, ez tebi zazakî qal kena, ya mi tirkî qal kena. Nîye ku ma qarşî tirkî ya da qarşî zon bînê. Aw nîyo. Yanî êr zon kîya xo, mehem gereka zon xo ser qisê bik. Vatiş mi, qiskerdiş mi, ino ki gêl hemû ombazon û têbet, gêl miletê ma zazon emana ki, yanî eger yo qalêk iz şima qisê kên ser roj yo qal iz qet qijon xo zazakî bimusnê, wa en zon vîn nîyeb. Eger çunkî yo înson pê zon xo yen şinas kerdiş. Belê. Wexta zon bi vîn se, merdim ben vîn. Roj ewil wexta însonik darîyê xo ra ben, pê zon yen şinas kerdiş. Zon çinye se, merdim biznî zon. Êr, eger wexta zon xo merdim bizon se, merdim o zaman tarîx xo zon, dîrokê xo zon, zazakî zonêko zaf kon. Yanî zonêko zaf qeyon, zonêko zaf kêm, vernîyê yê resena heta vêr zonayîş, yanî qalê vêr zonayîş, ti dê bon milattan önce tirkî ci von. Vêr zonayîş resena 5800 ser. Yanî heta 8000 ser zonêko kon. Ay ra gereka mehem in zon zazakî xo, zon xo qal bik, mehem zon xo biwon, mehem zon xo bimus. Çîko ke ez vaj ino. Teşekkür ke. Özellikle in şima hay gurbetê, îtya ma vun gurbet, welat ra kot dûr, gerçekten ma qayîl pîr wa qey ena xebatê Zaza TV her kes yira çita yen wa yo xebat bikir. Yew êr ena esta, yanî eka xerîbî zehmet a, yanî çiqa yo qalêk bî, ti dî vatê von, vêşayîş welat, mirdbîş xerîbî r zehmet ro. Yanî ena yo rastîyêk a. Eka çita ben wa bi, yanî welat xerîbî zehmet a. Êr, yanî kumi go îta do, têbet miletê ma yê Ewropa, gêl ma yê Ewropa, hem çiqas destîna bîyer ki hem zon xo bimus, hem zon xo qisê bik, têbet qey qijon. Yanî ma in ti dî tirkî qalêk esta, mon jenerasyon. In jenerasyon ma sêr 30 ser rinê ma eşkin zazakî qal bik. Ama bin 30 ser ra cer çoy zazakî xo vira nîkerda. Inî gey îta de bêj zazakî qal bik, zazakî bimus. Eger şima çi ina newin, şima yo televîzyonê kerda, weşan şima est, şima bêj in ina xebatê xo benenê dê kîra, benenê hîra, şima con dêka ser zonon ser, mesela înson zone bir, mesela dersê zazakî bid, şîr mekteb ser bon de hem ders bid, hem bîyer wendiş, hem bîyer binuştiş ki, hîna mi hem eşken eger êr yo goma se, wexta zon bîyer nuştiş, mi hem eşken von, ti eşkin wextêko kilmet çar gomon, ponc gomon bês. Teşekkür. Îtera Çolîg ra Armelo, özellikle xal mir, xalcinîyê mir, ay eqrebon ti vun se? Yanî ewil tabii ki vernî her şira pê dalig verbi xo ez lewnon yin destir. Ez esil xo ez Çolîg ra wa, ez dey ma cir vun dey Armelo, ez a dewra. Yanî tenê nî welat ma heta cok veng şima şin ci, kumi gueşdarî ma ken, ez pîyerinûr hurmet kena. Ez silamon xo cir şawena. Ez vona zazakî bimusên, zazakî qisê bikên, zazakî vajin. Ma zaf teşekkür kên. Evet, gel ombazon, ma ez Almanya ra silamon xo şawên bütün zazon, 50 milyon zazon. Ma vun ma sêr bikirê, Zaza TV sêr bikirê. Ma îtera ombaz Bayram ra ma xatir wazên, xatir tu. Ez teşekkür şima r kena, ez şima pîyerûnî teşekkür kena. Milyon weşî. Şima ser, Allah razî bo. Hallo, Zaza TV. Hallo, Zaza TV. Hallo, Zaza TV. Mardin'e kucak dolu selamlar. Anneme, babama, aileme, bir de Zaza TV'ye selamlar. Yesbiya ki yenina etsemeyi bikişena. Az yesbiya ki yenina etsemeyi bikişena. Bili asir, bili asir, ti zaputa, bili asir. Evet Erkan abi, manki bunse Zaza TV. Zaza TV Köln'de. Bundan sonra devamlı Zaza TV Köln'de. Avrupa'nın her yerine gideceğiz. Köln'ün tüm sokakları, Almanya'nın tüm sokaklarına inşallah bundan sonra yayınlar devam edecektir en kısa zamandan sonra. Aynen öyle. Tüm hedefimiz o. İnşallah Köln'de başladık. Bundan sonra Almanya'nın birçok şehrinde yavaş yavaş olacağız. Halkımıza buraları tanıtacağız. Burada yaşayan insanlarımızla röportaj yapacağız. Tabii ki en önemlisi Geylani Show yakında inşallah olacak. Hep beraber çalışmaya devam. Zazalar için. Day bono, day bono, day bono. Day bono, day bono, day bono. Day bono, day bono, day bono. Day kırmızı mutsuno. Lahmı şu peperono. Day bono, day bono, day bono. Ez pê komşî ke doxto, daytir gonçi mozyono. Bunu çekelim. Rêyê ka var vîracî, day bono, day bono, day bono. Ez şorê şimar vacî, day ti bonçi mozono. Rêyê ka var vîracî, day bono, day bono, day bono. Mahkum Yavaş, yo kelîme mina bîn esta. İnşallah yıl sonunda doğru albüm çıkıyor, tamamlanıyor. Şarkılarımı içeri vermişim, yakında çıkıyor. İnşallah albüm çıkıyor. Ondan sonra Geylani Show başlayacak. Bakalım. Ma başsa. Allah'ına kurban. Hoş geldin, gel. Ne o, yol zaten var onda. Kumcarı. He, bak, kendi cevabı. Bak, bunu tamam. Maz gün, galiş. Yine bak, geç çıkıyor. Abi ya. Zaza TV'ye selam söyle yeter. Zaza TV'ye selamlar. Buradan Palu'ya, Okçular Köyü'ne de selamlar. Palu'da Atlılar, tanıyorsun, Atlı. Atlı bizim köyler. Hep sonra kasar. Pek çalmıştık. Vur vara wa, vur vara wa. Seçolik ra vur vur vur. Vur vara wa, vur vur vur. Seçolik ra vur vur vur. Eşîya hûnya cirawa, ez birma wa, ez henya wa. Eşîya hûnya cirawa, ez birma wa, ez henya wa. Gulê de bê, gulê de bê, gulê de bê, gulê de bê. Wisar diyo bu zergunu, çiçek kotimon melgunu. Wisar diyo bu zergunu, çiçek kotimon melgunu. Ondan ona payı zume, tıkıh neme ya. Gulê de bê, gulê de bê. Gulê de bê, gulê de bê. Umnû me gulê de bê. Hayêzû me gulê de bê. Umnû me hayêzû me. Dinyê me ya gulê de bê. Eyvallah, eyvallah. Tamam, yayını kesiyoruz. Herkese selam. Almanya Köln'den hepinize saygılar, sevgiler. Bildiğiniz gibi şu anda Almanya Köln Dom Kilisesi'nin önündeyiz. Değerli şairimiz, ses sanatçımız Geylani Şirnan'la beraberiz. İnşallah buradan Zaza TV'ye, Sayın Genel Başkanım başta olmak üzere tüm dava arkadaşlarımla 15 milyon kadim Zaza halkına selam olsun. Sözü Geylani Şirnan'a bırakıyorum. Serçolî gamij dimano, baron gure tirk peyono. Serçolî gamij dimano, baron gure tirk peyono. Pelîyan war pêl darono, werê mi bêr awax şono. Pelgê war pêl darono, werê mi bêr awax şono. Derdê mi derdo girono, halê mi bu hal yemono. Derdê mi derdo girono, halê mi bu hal yemono. Lütfê dinya mi zengûno, herê herê hepir bûno. Yeşma dinya mi zengûno, Her wile ez pir bûno. Babîye va ez nêdûno, ez bîya geş kota kueyono. Babîye va ez nêdûno, ez bîya geş kota kueyono. Aşê hekîm doktorûno, va derd şima rê dermon çinyo. Aşê hekîm doktorûno, va derd şima rê dermon çinyo. Derdê ma derdo gerûno, halê ma bo hal yemûno. Derdê ma derdo gerûno, halê ma bo hal yemûno. Geş ma dinya mi r zindûno, erê erê ez pir bûno. Geş ma dinya mi r zindûno, erê wile ez pir bûno. Umnun payîz zimistono, xo vara wa ser kueyono. Umnun payîz zimistono, xo vara wa ser kueyono. Adir kerdo tumi cûno, erê erê ez pir bûno. Adir kerdo şima mi cûno, erê wile ez şima r bûno. Derdê mi derdo gerûno, halê ma bo hal yemûno. Derdê mi derdo gerûno, halê mi bo hal yemûno. Gençê dinya mi r zindûno, erê erê ez pir bûno. Geş ma dinya mi r zindûno, erê wile ez pir bûno. Evet, evet, değerli canlar, Köln'den tüm canlara selam olsun. Selam Allah şima pêrin serî, îtya Almanya Köln ra. Ma îtya Köln de, Zaza TV bundan sonra devamlı inke ho Köln de. İnşallah ay sonundan sonra Zazaca albümü yaptıktan sonra Geylani Show başlayacak Köln'de. Bizimle kalın, bizleri takip edin. Görüşürüz.